Ah, ke ken me ambezi oy en la eskuela de la Aliansa? Una konseja, la sigal i la furmi. Vos la kontare. Savris ke la sigal es komo una ayana ke kanta komo un grillo. I la furmi, la ormiga. Jale ke furmi. Mira ke yamar la furmi. Wala aki ke vino el verano. La ayana se fue a Marti. La furmi, no. Se kedo en Tetuan, buskando las sofaifas para Rosana, las gainas de la kapara para el Kipur, las kanyas para la Sukua i aparejando un holi para el invierno, komo sus iguales. I la ayana, ala ila en Rio Marti, berkeada, soleandose i kantando, si tenia ke kantar todo el dia, ke no desho ni piyutim, ni aguadim, ni flamenko. Wala aki ke vino el invierno. Busko un gorgojo pa komer. No ay. Una aldorita? Adola, dake un moskito bagada. El Dio le mande. Muerta de ambre, se fue a ojear a la puerta de la furmi. Tok, tok, tok. Ken es a estas oras? Soy yo, la ayana. Ansi me kedes tu. Emprestame algo pa komer el invierno. Kuando venga el verano, te juro por el ke no puedo enmentar ke te lo halfeare. Savris ke la ormiga es merra. Alguna vez vos empresto algo a vozotros? La disho: I ke iziste todo el verano, ferasgual? Yo, kantar. Kantar? Wa, friete agora i baila. Ay, wa, dizidme, eso se aze? Ke ajeb, no kede nada de esa furmi. Wo se aga por eya. Mira ke mandarla en vazio a la meskina de la ayana. Ande se vio eso? Ama todo se izo trabashar i alhotar. No aremos sedaka? Vos gusto? Wa, otro dia vos kontare otra konseja. Si sois buenos, i si vos apiadais de los ganiyim, pa ke el Semidbaraj se apiade de vozotros. Ay, wa, dizid amen.